Batti bo dore dibar lage, ami do batti jalana, batti jaleye dore de sini. Batti bo je dore di, batti bo dore denar pore di tumi dole guri sei diyo. Atte guri jole jole jade jade hi oi, muman jokhon pure jabo goi, batti bo muri jai. Ei amar jinghani one se jani. Tante Buddho hotte sabbe sankhara aniccati. Bek sanskar onitto, sthayi noi, permanent. Atte guri pure jabo goi. Atte guri ami pure jade, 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 Bhagwan hoide oi je aguno batti bor man jokhon pure jabo goi, boli purebo, batti bo aguno nibe jabo. Thik amar jibonano thik senokke. Te senotte amattun senottun sikke lana amar, ami do prai manuje holona osuk oye, ba mui sere sere mui nije osuk oyong, hotat hoda, mui nije osuk oyong, moron bili bili dagi dore. Moronan dore de muri de, kintu ala doreleyo amattun mora puribo de. Te mora puribo jokhon ei je hi hoi, jormo hoite moron porjonto je somoy bo age amar, sei somoy bore amattun utilize gora puribo de. Sei somoy bore amattun hamot laga puribo de, somoy nei. Hakkon je jibon. Ami to hoyto 50 bojor, 1 bojor baji, ei je bajon manuj, ei hudu hudu to, 70 bojor, 80 bojor, 90 bojor. Somoy nei to. Dole guri sele man somoy bo nei. Amar olode 12 ghonta jibon, 24 ghonta, 12 ghonta jibon, 12 ghonta dole guri sele 12 ghonta ba 14 ghonta. 8 ghonta dor mane ami ghumo je. Goda dinnobor je dinede ami jagonte, jotokkon porjonto jagonte, sedokkon porjonto jeda ami. Jokhon ghum jebong, benne potte uthi paribo, no paribo, iyot ami guarantee di no paribo. Hono jone ami guarantee di no paribo, ghum jebar pore helle benne mui sure, 100% sure mui helle uthim gurinei, iyot jone ami guarantee di no paribo. Karon moronan nischit agede amattun, siyen dole lelami. Judi dole de oi moronanore, tale sot kormo, sot chinte, sot bhabona gurinei guri jibon japon hadana dorkar. Ei je mombatti bo ami je jalei, mombatti bo jalanar loge loge atte guri je puri jai, puri jade, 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 jade ses oi. Ses obar pore di hi oi, muri jai, ses obar pore di hi oi, muri jai oi. Ei ama jibonan atte guri hadade, hadade, 1 din, 2 din, 3 din, 4 din, mas, 2 mas, 3 mas, 4 mas, bojor, 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor, 4 bojor, sen guri hadade, hadade, hokke je time bo puro oi, ami nije hobor no pei. Te senotte amattun nischit kinede ama onitto jokhon, sthayi jokhon ei pritthibit nei. Sthayi guri mane je ami permanent guri jei kinede ami ei no pari. Amattun sthayi jokhon nei, amattun sinte gorana dorkar hi? Amar jibonanore kusol kormo, kusol chinte, kusol bhabona, dan, sil, bhabonar moddhe amar jibonan mine dekha dana. Hinse, piju, ninde, nana hissu iyen ubon, iyeni no gurile no guri. Amattun sil, niti, achoronot ragene rage amar jinghaniyen. Tothagoto Sommok Sombuddho je pottan degede jeye, jiyenore hoi Dhamma. Dhamma mane sotto pot ekkan. Je pottanot solinei manuj hoite prani jogodor moddhe bekkune suk pan, sei siyenore hoide Dhamma. Sei pottanot nede ami adorsho, sei pottanot nede ami berine bere, sei pottanot solinei soli, niti adorsho rokka gurinei guri amattun jibon japon gorana amar nijor kortobbo. Karon Kiyoi kiyot noi, ami do bortoman jibonot samajik ijebe, ibe ma, ibe bap, ibe bei, ibe bon, ibe ji, ibe po, ibe nadin, ibe pudin, bana samajik matro iyen. Somajjo solibette samajikota iyeni ei, hi hoi, attiyota joto hissu age, attiyota. Kormo, kormo phol, sei attiyotaganore hinade hi hoi, hono din hinade depend no gore. Amar jibonan depend gore te hi? Kormo, kormo pholor ugure. Ami je je kormo guribong, ecche tumi jidukko eccho, Porloba sorar adamme, ene do balukko agon, balukko da. Batti age batti ecche ene do bana desona gorano no boro de, one noi, olpo guri eccho de. Te tumi hilla eccho de, sere sere eccho da, ecche batti age bong hille amar kothin sibor dan. Sinte dara ki? Ekka ole punyo kormo guriyoi, punyo kormo, kusol kormo. Kusol kormo kille gorede? Jibonor suk santi somriddhi lab guribette. Bana iyo jibon noi, poroborti jibono hinade amattun ei kusol kormo an dorkar lagede. Karon ekku jibonot, ei jibonot jeinei de amar ibe ma, ibe bap, ibe bei, ibe bon, ibe molle, ibe molen, ibe hutto, ibe buroma, ibe bagini, ibe beiput, ibe nadin, ibe pudin, iyeni poroborti jibonot hinade jade somoy hinade ami sigun aro mone pebongoi. Jorme jormantore sigun je se samajik relation an, samajik hinade je attiyotagan yen thebo hi thebo, kintu samajik attiyotagan amar dugo mukti nirban pottanor bada bigno oi dibo, siri siri ekbare. Te samajik attiyotan matro samajik matro, siyenore hono din hinade siyen loge loge jeda noi. Ekmatro jebode kormo, kormo phol. Ki kormo? Kormo agede diyen, kusol kormo ar okusol kormo. Je kusol kormo jodi guri ami, kusol kormor phol ki de amattun? Punyo. Okusol kormor phol ki de? Pap. Ami jiyen guri siyeni ama loge jebogoi de. Ami jiyen guri, je kormogan guri, se kormogani amar logo somajje. Ei pittimit ecche de honna ecche ama loge, na din ecchon, na pudin ecchon, na neg ecche, na mok ecche, na bei ecche, na bon ecche, na bagini ecche, na hutto ecche, jetta ecche. Ene de sinitte, ibe hutto, ibe jetta, ibe ei, ibe oi. Kintu ebar somoy do ki ojon noi ojon. Ekkan nodi ekko daga porjonto ani no pari. Ekko somoy ki anni, anni kintu diyen jinis. Ki ki? Kusol kormor punyor phol, okusol kormor pabor phol hinade ama loge loge logo somajje. Porom attiyo lage se dibe. Te se porom attiyottun hinade amattun hubo ami apon guri loi paribong, i apon guri lobong, in ama ugure depend gorede. Jodi ami suk sedi oi, jibonor moddhe jorme jormantoror hinade ami suk jodi ami hinade, hi hoi, lab guribe sedi oi, tale ami porom attiyo ijebe kusol kormoganore amattun apon bej gora puribo. Okusol kormogane do hinade apon gurile, jorme jormantore hinade amar dukkan sara suk dilo noi. Karon sabbe satta kamma saka, bek porangbol ami kormor odhine. Kormogan amattun amar sob kichu. Ekta somoy je ecche, kormogan ecche, oi, iyen ekkan hinade ami nijei purubagi, otit jormot kusol kormo gocche. Kusol kormo goranar karone hinade ami manujo jormo peye, manujo jormo sodai no pai. Manujo jormo pada bohut kothin, kintu kusol kormo age hinade ami manujo jormo peye, se manujo jormo pore. Bana hi hoi, mombatti angide sanye guri bana dore dilong gelong goi. Mombatti bo morer ne, bajer ne, hinade ar to guri jar ne, uddeccho no pelong. Siyenor mujungedi uddeccho gano no bujilong. Se janye guri bana jormo lole yo no obo. Ei jormoganor sarthokota guribatte amattun dan, sil, bhabona gora puribo. Bana dan dileyo no obo, sil pala puribo. Sil paleleyo no obo. Bhabona ano gora puribo. Kela bhabona gora puribo? Jiyeni ami egottor guri, bhabonar moddhe jodi hinade amar chittobo ekagrota, amare ami jodi nije hinade rokkona beton guri no pari de oi, sale do hi ojone amare guribe nei. Atte amattun bhabona nana hubo dorkar. Nijore nije sinena dorkar te. Nijore nije jodi no sini, sale jormo lolong, elong, gelonggoi. Ar manujo jormo pebong, no pebong. Hi kormo gocche? Ei kormor onusare jebonggoi. Kormor onusare ami hudu jormo loi, manujo jormo loi, pebong na no pebong, naki aro onyo jormo lobong, siyeni to kormo gani hobor pebode. Te senottei bap-bei, ma-bon lok, ami je batti angi bana hajar batti noi, prottek bar hinade jodi mondirot gele batti angi, senottun ami ei pittimi onitto jinissan amattun hinade monor moddhe utponno gora poribo. Onitto jinissan jodi ami monor moddhe utponno gori pari de oi, monor moddhe ani pari de oi, sale ei pittimit jotokkon baji de okusol kormo guribatte ekkena amar chittobo ba monane bada dibo. Karon onittogan jodi ami nede babi no pari de oi, ami mone guribong ami ecche aro ebong ebo ecche jonom ecche, ei jonom mori gele ei jonom lobong gi, ei bhabona amattun ei jebogoi. Onitto jinissan jodi amattun ei jede oi, ar ei je jormo loyong, jormo lonei loi, ei morado pura puri, morado ettun to ja puriboi, pittimittun ja puribo, gele mane hi nibo, loge hi nibo, kusol aro okusol kormor pholani ama loge jebogoi de. Te ubon amattun loge jana dorkar, jene amare suk de, jene amare hinade kom jormo de, jene amare hinade jormei jormantor ama suk santi hinade jibonor moddhe firiya de de, ontime nirban pottan lab guri de, sei jinissen amattun hinade monor moddhe ei jebogoi. Te senottei ei onitto je songsar, ei onitto degilede jinghani, ei pittimir je hono jinis je onitto, iyen amattun monot jodi ani pari de oi, tale mombatti anganar lappan hinade amattun agede age. Te ar jade lamba sugo no hom, duro duro tun ecchon, pone soita bajje. Te bekkune jodi ami prottek bare je mombatti angei, siyenor hinade ekkena ucchen ragine rage sei onitto jinissun monot jodi ani pari de oi, monot jodi gadi bani, gej bani rage pari de oi, tale amar moddhe mombatti angana lappan obo, amar ei pittimit jonmo lonaganor jonmo, hiyelai jonmo loi, hiyelai hinade hi hi gora puribo jonmo lobar poredi ei jinghaniyo hi guri ama hadi ja puribo, iyeno ama monor moddhe sekke ei jebo gotton. To bej hissu lamba sugoro hoda no hoi, ecche tomar sulo baro dije, tomar mondirot kothin sibor danor, je helle to kothin sibor dan, danor ekdinor age je tomar hajar batti, agas prodip je danor ba anganar je palabo, je kusol kormo, karon kusol kormo olode nijor chittobottun hinade bekkani utponno gora puribo. Te sei chitto tomar sei ei kusol kormor darai jodi tomar punyo oi oi thake, sei punyo tomar loge loge ei jorme jormantor tenede jara dukko, bedi dukko, moron dukkottun mukti pebar pottan, porom suk nirban sakkat guri paro para pottan huli jai para, iyen bhikkhu songhottun ashirbad, totha obo sommok somboddhona prarthona guri dile mo badi hodani ode duje dilo. Pani dali bade. De, pani dali bekkune tinbar sodda sohit